Echa Akashvani Itanagar. Shola puchi janhu liurlini etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Echa holiba kaji jotega bachi athusia gacha Union Minister Suresh Gopi me buni Itanagar Jote atikochi Film done Television Institute of India, FTII, ma athoe bada ahoga. Union Minister me CPWD ma chi ajalambro done a institute ge bane o ajiya Messrs Kenge Constructions ma chi contractor alambro go a o ajiga chi pua chi cha bada ahoga. Union Minister sho he Arunachal Pradesh Education Minister P D Sona, Papum Pare DC Lobsang Tsering done IPR Director Gijum Tali me gimpe abada ahoga. Arunachal Pradesh atikachi ichu a ama ayoka MSME he ama ba ndowe arundaga da ne Governor Lieutenant General Retired K T Parnaik me buni me Delhi mane Ishan International Company ma chi Chief Executive Officer Shantanu Srivastava go chicha ba maho lagane ambachi amar ka dukhaga Arunachal Pradesh ma he ichu a ama ayoka ajitege mane amedu yoge ochida lagada ahoga. Ichu a ama ayoka mane atikachi ayu alambro apite ya yaku done self help group alambro me ine jiga ame ayo prauda ne governor me la ogada ahoga. Atikachi vote ajopo pra akhawe ma political party alambro me arjina ne Arunachal Pradesh Chief Electoral Officer aja Pawan Kumar Sain me buni Itanagar mane political party alambro chi meeting chi naga maho lagane political party alambro me vote hamu vote mama ene chi BLA khegeta adaji na lagada ahoga. CEO me kaji arunda bane Election Commission me SIR akhane ga ekobe lakegane auta chi imu me vote asopoma amu akhaga juwe athusuwe ge bane SIR akhane ga jida lakegada ahoga. Arunachal Pradesh ma ejar kanya ne mao kanya done iyu hu iyu vote hamu khaga ma BJP chi 3131 BLA jiga maho Congress chi 422, PPA chi 239, NPP chi 100, NCP chi 43 aidone NCPA chi 41 BLA jiga dane commission ma chi me lakega. Meeting ma Joint Chief Electoral Officer aja Liken Koyu me bu chicha oba maho PPA, BJP, Congress done NCP leader alambro me a meeting ma giga bada ahoga. Tawang District Administration me buni Lungla Circle ma chi Sajo Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya mane Seva Aapke Dwar akhane bama Sajo, Poito, Dugamba, Kungba done a epega khaga atikoma machi 320 imu me 20 government department iga do arundan johiwe khaga do johiga bada ahoga. A camp ma Aadhaar card ajopa ajihi, PMJAY, e-Shram done kisa scheme mama amu akhahi aidone anduma jota athuhi bada ahoga. Aya tatika mane palm oil du aya chipo asuni ga bane East Siang District Pasighat machi Horticulture done Forestry College mane workshop akhaga mane aya tatika chi eyango mama palm oil mra khagaba liu chipo chichaga lada lahoga. A workshop hai Horticulture Forestry College me Society for Promotion of Palm Oil Research done Development, ICAR, IIOPR, aidone Union Agriculture done Farmers Welfare Society go arwa gane akhane galada lahoga. West Kameng DC Doctor Dilip Kumar me buni Bomdila tikone District Town Planning Meeting jinega ma Bomdila atika kaji egene kesaba ewe pu PowerPoint mane master plan eke bada ahoga. Town planner me ali ekega meeting mane a master plan chi jone pembo chi pubu chi cha ogalada lahoga. West Siang District Aalo atikone bukhini linaba Hangpan Dada Memorial Trophy machi football done volleyball tournament akhaga ma etani ITBP ground ne Darka ground mane meya alambro chi football match akhaga maho yaku alambro chi match hai APBN ne Pakam ground mane akhaga da ahoga. Volleyball ma yaku alambro chi hai Army Court number 2 mane akhaga maho meya alambro chi hai Army Court number 1 mane volleyball match akhandega da ahoga. Etanichi Idu Mishmi aho alima ho dubai.